Naha mwada, naha mwashonga ada. Nhongo ndzafanya ade no katsina mba hindru. Hodi. Hodi. Ama. Babi. Ai, bala, bala kama shaba mfalila, sha tso karibu. He, hali ngwesheleyo kamdje ngwesheleyo nda kudja kotsa holi bede na hangu, haraka uwa haiho uji. Hali ngwatafanya maji hivi. Ah, ya kudja. Karibu, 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 karibu. Menuzi haya ritizindi, sikandje nino mbeno kana, ze mdje mregeze nduza hangu, mambo kana ngamdjo mangale shuhuli ya hanyu, ilidire dje, mdje mnihadisi ze mbaduka, kamdjadja. Afu nyinyi mkuwafikiri ndrongo ndrini yapvo, na apvo zila haleli ne hili. Eba mimi rangu lo Muhammad ngemba, nikamdjukolo djama, djama, woluka, djuma, djama, na mbiyo kana raha kamdja hunu, na shamtso kolo dazi. Usikiyo tikavela tikasi kanti ko mangoni, timononi, ubiri bala tika lumbile, sifada ndo henje nuha shelezize, ubezora mbiyo henza, funya menje, Kariba na tsika heshele, ya shabla tsika hema utsulufoni bala, tsuko mongozi wa mdado dobo, kauha bavuni, shabla tsuko heshele yando. Iben pako tsora bi, ujo kwa himi, huja huzie telefoni, tsuhambaze nungoye, hunza, ushakwe jora mbiyo, hunza, uhamati mdru apa rumo, na wafikiri kama njo ko pwasheo. Ah, bala ho timize man telefoni, batuja mashitaki shibala, handenge tiroha, njawa hini, nanjo dukani. Bendi ni, ntsine ukubela ndjorenge zindru izo pia niza mbezo ziko dukani, hangu apele mabira ya ndjorenga ni zangu, ni za mabeni yapvo ni belene le zangu, nje mdo jidupurahi. Mi ntsina uroho leo ni uno siku wa leo, apvo nafanya izo mdjo kahandza mfanye. Ya, wende fitula holiday, bano kani zo bobili zo, tsuka ntsini zo. Shala mdru pasa ya mdru ya nikana djinunika. Wewe kudjoka kwa ngo siku na ngoni. Ewa mpolisi kutini zo ya kwa na mnika wa tsondi inu ba. Wewe ni zaka tibani. Abele mbaba. Unu tijani ni da hivi mali za wangu, shanzi changu, nunike mapesa ukawo mlive. Wone mana wandzo kudja kupva mdru mdzima ukwindi. Yabani shani kwa polisi. Kwa hiyo entso hali yahe yo atabesele bilideti. Ha? Kedjarumishi hata aruma ntso, aruma eshuhuli. Ekati ndapvo, ekati lele djele wone, ne maho bia kupoda wone hunu. Shaka djarumishi hata. Yanga minitire nenge, yabo ngati ndapvo ya pwa, ze ndiri za kurumilwa mwa mwali kwa uba. Kadjarumishi. Kuna tambe ya rangi tiyo sa, deze sa ngiyo na nkudia. Ntso bia ndi. Tsobeza babanu wamena keta ba saula zina ngo brigade anti-drogue. Ya, bo polisi. Na mkera zimnibe, ulaba munda, maudu, maudu, baba na mwana hangu ni paramba, anitina mapesa ula la banki, ndo tsobira, wonde ngeni, ni hezeba la duka dju. Ha? Na mnibe ulaba munda maudu, bandu jane mapesa yao. Da, wehe no siku yetu amo kana maudu yeka nkali ziza ha. Yeke maudu itija bani kudjani ke mapesa, beni atobale majeshi, bjo urenge dira usemshina ni kunovu katena. Mari wu mbaba ya bone mtsoranisha no rula kwenye waili yabo. Shabo, habera ndefu maudu. Maudu, ikai jatsa hunu bure, tsezo njofanya. Maudu. Mabo, mimi ngamna ndefu, shabo, beza, ngamna ndefu, abasa. Ngamriko miadi ukaya maudu ikandja behe mapesa yawo, wodukani, na mtsobale polisi pia, tse president yake yabo. Ngamhaya nje unde, ngamhaya kusonga yote. Ha? Wale mapesa ngawe yabo, ngawe la banki, ngawe yabo. Shado to unde misa Faransa, unde na ni na renge. Afurije sana imau. Maudu ngamdjobila. Ndidje bandjobila. Ndjobila. Ndjobila dukani ni ndje mbandu, ha? Ha, abo na mdjuhe digo. Ayo, zadole ya nai. Zadole ya nai.